Sematang di keta ro tengah umai yo. Cigai ku buka bingung idup ku yo akhir-akhir yo ba. Coa tau madep, coa tau kemasoi, asai mburau nu ku we. Biak da tuntutan de ot ko, de ot ko, de ot ko, biak da de teko mumak ku. Uku yo kak Ro asai jenalang ne, kak Ro de uku asai jenalang ne. Sedangkan tun butung ngen uku, uku yo api si, cigai tau kemasoi idup ku yo ba. Ui kak Ro ke, uku coa ku binai maok tun dau, coa ku binai kemliak tun cadam ine. Uku nano kak sematang, getai de tengah kulam ya uku yo. Uku coa ku namen, ge padeak gi, jano kian de gi ku yo. Getai de uku da uyo ya, asai nurau tun. Ui si kak Ro gi, uku tengah tepening otok ku, asai awok ku cari pasai, pasai awok. Tiko liwet ku coa ku sadar, liwet ipe, liwet tengah kulam. Tiko coa keno ro ne liwet, rogo unu ne. Ge padeak, mai ipe uku saleak dalen. Dio sematang, we otok, we otok. Ikak lu, ku bingung ku ba. Coa tau ro. Mot awak di seno, mot buan, getai da uyo yo gi, getai da perasaan ku semacam cila perasaan ku ba. Terus nah tun ba, de balui. Ba lalama umak ku, ba lalama liwet toko. Nak malem, lem madeak ro no, lem madeak ro ngen uku jano gen uku ba tun sadi, coa ku namen ro ro wi ea. Uku ba ne meno kebenaran, do benea ne uku namen. Amen coa benea coa ku namen. Dio uku nak saweak nano. Bi nak saweak. Uyo coa tau ku. Medan lai ku mane. Uyo pade. Kak Ro kelok tun uyo gi. Lok calon dio biak da kelok ne. Uku sabuan. Mak si sesupa. Mak si lok jejanjai coa keno ro. Uku coa kulo senupa we. Uku tun saro. Uku tun pesek coa kulo senupa. Kelok ku ba. Nu, kelok ku bae, pado kelok cemcun. Coa kulo, leluak upo wala ku tun bodong. Coa kulo bodong tun da we. Meluak dio, meluak dio, coa kulo, uku pilihan atei ku. Sikat. Nak ipe bedak dapur, mai ipe pembeli lai. Asai coa si cocok, uyo ku lalau mai umai lama kuat. Lalau jam udah kuat. Mikir dio, ku lalau tau bae, coa tau. Nilai ide yo boleh ba. Coa tau, coa tau ngadu ku, coa tau mapo, coa tau tujuan. Sikat aduh. Uku yo sebenea ne kak Ro gi. Maksudnyo coa tau madeak ku alam dek saleak, alam iai saleak, alam iku saleak. Muloi uku, mak ku da uku gilo, tun lok miliak yo uku da gilo ne, uku da yuan, uku da setreh ne uyo. Weh, weh mak, getan nyampai ku ge, siap ku boga meker yo, walaupun udara segar nak Lebong yo, tetep atei ku coa si segar. Yo, manui, uku bingung ku meker ne ba, coa ku nam madeak ne, si unu, tak ado madeak ne. Uku ba coa tau, otok ku tepning ulah be. Bak kunyau tun madeak ku gilo. Si uku meker, de balui de teko mai umak ku kelmen, bilai, pelbeak teko da. Singo uku tepning ulah, uku pening, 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 boga meker no. Api de keputusan ku yo. Api de tujuan ku miliak yo. Oh ya lama. Uku bak nyawai ku curhat ngen tun ba coa tun maham. Boga tun semawai. Uku curhat ngen api, ngen lenget bi sudo. Ngen umai bi sudo, bi sudo ku ba. Ngen umai bi sudo ku ba. Ngen umai, arak, arak, do luyen bi sudo. Mbak, om lilai mio bae, kita kena ketemu ngen uku. Coa ku. Uku ba coa tau we. Nak ipe tujuan ku yo, macam-macam pekeran, kenyataan da idup. Tuan kemliak uku ba. Coa ku namen da. Tuan jemanyo ai uku. Tiko dau da. Tiko uku yo, keputusan da ku yo. Nyemanyo ngam dunio yo, tepening. Tak si. Hei, tak si bungai-bungai, guai nasadu ye. Sungguh ne bebitang wi o. Arak sergogok, serguning, arak sekilik da ulau ku, arak dung da ulau ku, sika meker dunio yo. Arak segora bernah, flora dan fauna o, kebun binatang o da ulau ku. Hei, ya ampun. Keputusan tun ba tetawai bae si kemliak uku. Nai pegi ku, da pegi nu ne. Kadang si madeak dio, kadang si jemoloa dio, kadang si mbeli kupi, kadang si mbeli mui, kadang si mbeli gunying, kadang si mbeli tempe. Begian lagi ku ye. Ku lalau bae, coa tau, nak yo bi sudo, uku alau mai luyen, asai ku posisi luyen bae. Coa tau ro ni, coa tau ro. Madeak, ni nak tanya. Setelah aku nak dia. Jaman dia aku namen dia ba. Posisi jaman dia aku namen. Kita dah punya bang, nah, tahu dia. Baru dia, tuan lawyer pejabat, tuan miliar, tuan lawyer, tuan. Kita dah ukur dia cak taruh ni. Ma, nganyuku. Ma gilo, cak. Ang lalu gilo, tuan malu dia. Ma, semanjai. Dia jangan tu, dia jangan ini, dia jangan ini. Ngen api uku madeak dio. Ngen api uku madeak dio. Ade tu nawai dia biasa, biasa. Dia pada sabi tu boni dia. Dia ade tu boni dia. Jangan dia bahas tinggal. Pasal kita, dia tinggal tu nawai. Dia lagi. Ade iya. Oh, ni sabi. Oi, gila. Mana, mana? Mana, mana? Gila. Oi, ge padeak ge. Ade Oni ya. Uku lok tanya ngen Oni. Kak Ro dio ge. Uku lok tanya gila. Oni. Gila kemadian gila. Gila, gila, gila. Ero, konsep sampai ada biar tahu ni. Nano kemliak uku di nak umai. Di nak dalen lai. Di nadal dia ulang dulu ya. Aku bingung, Sa. Setrei ah. Ko da setrei ah, Nio. Lah, tun lok miliak, aku da setrei ah, nah. Ubo, kami ubo da ko da. Tun do lok jijai bupati da ko da gilo, nah. Lah, uku bingung. Ha, uku setrei ah. Uku pokokne cem-cem kalau dunia yo kacau. Keru de kor satu. Ulau ne jiga sigi jiga. Cigoi do de ya. Otok ne jiga sigi. Cigoi. Atu ne jiga sigi. Cigoi, cigoi, cigoi. Cigoi, cigoi. Uku penyakit abi kaen. Dio penyakit belawi goi. Dio. Tun moga gem tu kumat. Tapi tak beli nuam. Au tak beli nuam. Oh, si. Kelmen, subuh, biloi, pueng, nak pasar, nak dopoa, nak unen, nak saweak, nak umai. Tun moga cemrito do'o, calon-calon. Uku coa ku namen. Ika. Gara de ko da tepelina. Lah uku coa ku namen. Mak uku saleak cuk konyo ba. Ano pau ku konyo menang. Api do, kiro-kiro digi. Lah ko yo gara de jijai da nu da. Tun de calon, ko de tepning. Tun de arai da bupati, ko de ulah bias nah. Si coa ngaruh da tu kehidupan tu. Amen silai laang, silai dua ribau. Amen si coa ribau, itu kan caci-caci. Jadi siko tepelingam ko do gilo. Tu tija bupati ko do gilo. Dia bawa potongan unu ni oba dah. Tun dah ijai, tun dah ko do lak pening, ko do lak bias, ko do gilo. Lo ko yau. Wai, serta ku madeak ko yo, wai, dia ke manusio. Sika dah lau, api si Rasul. Do tun kiro-kiro. Lo ke segero menurut nu, nak tu inu. Pada ro nu. Amo ko calon satria, ko calon gilo, ko calon tepelingan. Nilai nomor 1 dah ku, Dal Hadi Wawan. Lo ke takut tadi ya. Wo, bi gilo kuah. Kalau guna diro ai. Coa, coa ijai. Tun luai o au gi, Dang Adi dak tu dah bangunan. Ko maka ada badal tu maga ko, na badak dio picing. Au je. Segala macam tu jelas. Ade jelas bae dio badal Hadi ngen Wawan jelas, pembangunan ne jelas. Ayo. Uku cak dan jati ko, ala ku mai saweak de ko. Ala badal lelai de ko. Ala ku menutu de ko nanti. Tu made ade nah. Dio Miranda pasuak Oni, kakok Oni. Wadah tu gilo. Masuk bae tu, masuk. Nah, satu nama dia tu pasuak. Si mada, lo gilo. Ko gilo, uku suang gilo, kami cakap gilo. Coa uku lo gilo, Sak, uku lo temanye, sebenar senyata-nyata ne, uku lo madeak kaken ngen tun-tun nu nak. Jibeak ko madeak kaken ngen tun tuai, jawet ko bi gilo. Ko suang gilo, gak ko. Coa ku nyawa, uku gilo, yang penting pimpin nua. Bukti nak ko bi bingung ngali yang lebih. Uku bingung, tu buka gem tu, uku stres, uku lalung, uku hilap. Kau tak aku cukup ino, wai. Kau lah ketuai. Kita ko bagi aku, walau. Lah ko ba, walaupun ko cerewet, tapi ko kena mengadu, ko dengar ko, walaupun cerewet, ko baik, ko Sak. Ade belo aja. Belo lagi, belo. Kau kena undang kau. Udah kau belo. Mayo Sak mati. Udah kau belo. Mayo Sak. Alah, alah, wai, kau dah gila, kau dah. Mini ku bele masa mau itu si kuan. Alah, kau nyala. Lah, mini sadui. Alah, ko ngobrol ngen dia, alah, ko ngobrol ngen kawan, udah biaklah, ko ngobrol dia, ko ngobrol ngen dia. Ade mangan, ade kau paling mangan. Alah, kau. Nano ade mangan. Di mana beko, beko, isi beko. Api si dah unu ne dio. Calon bupati yo. Ko calon gilo, ko calon teplino atau anu o. Ha? Ulau dah cakap segian juga coa bi udah tahun betul dah. Uyo ko bi gilo teplino. Ha, udah calon ko dah gilo dah. Di mana? Dia nomor 1, dan Hadi dan Wawan calon bupati. Yo, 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 yo. Nomor 1. Nomor 1, aku dibilang. Tanggal berapa udah cemcu dah? Tanggal 9 Desember. Nomor 1. Tahu, sudahlah, udah, udah. Sak, ade silai. Silai kulo bukuan. Itu ade suak wiyo yo. Kulo ku gilo. Suak kulo nyemanyem kulo. Kapok ne nyenyot. Suak ne tetik. Tuh gilo pun. Kalau mama mata kecil tinggal. Pulang tanggal. Weh, uku ba belum mata walaupun gilo tu cantik.